सब मित्र हुण के इंदर पटेल को जय श्री राम। मित्रों, आजकल थोड़ी बात करने में आपसे विलंब होए, देर हुई रही है, उसका कारण यो है कि या तो पानी का सावण सेरा आई जाए, तो आपसे बात नहीं हुई पाए। ये निराव पानी को जो है, अभी सवेरा सवेरी जो है, सब अपना निराव पानी काटनू पड़े यार, तो उना चक्कर में, जल्दीबाजी का चक्कर में बातचीत नहीं होए, न फिर खेते सब आई जाए यार, न फिर अपनो जरा तोल कम जमे, तो इका लिए विलंब का लिए क्षमा। और अब हूँ कईं कूँ, हूँ जो ये वीडियो बनाऊँ, या सही बात तो या है कि ये सब अपना, तमारा और म्हारा मनोरंजन का लिए काल्पनिक वीडियो ना रहे। ये इनको सच्चाई से कोई लेनो देनो नहीं रहे यार। तम सब सच्चा ज मत समझी जाया करो इनको यार। मतलब, हूँ जैसे तैसे कईं दिमाग ने जुगाड़ भिड़े न वीडियो बनाऊँ तुम्हारे लिए कि यार, चलो, अपन सगला थोड़ा थोड़ा दांत काढ़ी लांगा, हंसी लांगा, अन तम बात के सही समझी जाओ, अन फिर जो है कि थोड़ो अलग महायुद्ध, महाभारत जैसी स्थिति बनी जाए। तो असो इनके एकदम सही साट मत समझा करो, ये तो सब म्हारी कल्पना ना रहे। कईं करूँ, सवेरे जल्दी वीडियो बनाओ तो लाइट कम, म्हारी आँख ना नहीं दिखे इकमें ढंग से। अन फिर उका बाद में टेम नहीं मिले। दुनिया में जितना भी दुख, टेंशन ना है नी, बाद में फिर धीरे धीरे, धीरे धीरे, जैसा अभी सवेरा सवेरी अपन उठा। अभी एक दो मित्र ना ने म्हारे से पूछो कि यार, तम खेते ज क्यों वीडियो बनाओ? तो भैया, खेते इकालिए कि सवेरा सवेरी उठी ने खेताड़ी आई जावां। पुराना लोग की गया है, खेताड़ी चली जाओ, खाली कईं काम नहीं करो तो भी मन भर अनाज को फायदो होए। तो हूँ इकालिए सवेरा सवेरी खेताड़ी आई जाऊँ, थोड़ो माइंड भी फ्रेश रहे, कोई मांगने वाला का फोन भी नहीं आवे सवेरा सवेरी, और झूठ सांच को काम भी नहीं रहे सवेरा सवेरी। इकालिए सवेरा सवेरी खेताड़ी वीडियो बनई लां। बाकी दिन में तो सबका ज बहुत टेंशन रहे, खाली म्हारा ज नहीं, सबका बहुत टेंशन रहे। और टेंशन ना भी अनेक प्रकार का, उकी बात अगला वीडियो में करूँगा हूँ। पर अभी जो ताजी ताजी घटना, या भी दिमाग को ही उपज है, बाकी ऐसी कईं बात नहीं है। ताजी ताजी घटना हूँ आपको बताई रह्यो हूँ कि म्हारा पिताश्री ने म्हारे कियो, "क्यों रे, तू यो लिनन का पेंट बुशर्ट पेरे, हैं, और रेबेन को चश्मो पेरे, यो फटफटो ले आयो तू, थारे कईं म्हारी फिकर है कि नहीं है?" तो मने कियो, "तमारी फिकर है बाबूजी, बोलो, आप तो हुकुम करो, तमारे चारी धाम भेज दूँ। बोलो आप तो, आपका लिए तो सर्वस्व है नी म्हारा, और इन सब सामान का आप जो बोलो, इन दुनिया में कहीं भी बोलो आप, हूँ तैयार है।" तो कहे, "तू तो इतनी बड़ी बड़ी बात मत कर, एक पेपर चालू करई दे घरे, रोज पेपर पढ़ने की कहे जाओ, कम से कम थोड़ा फोटू फाटी देखी लो ना, दुनिया जहान की खबर रहे।" तो मने कियो, चलो यार, बात तो सही की रहा है, म्हारे एपर पेपर पढ़ने को शौक कम है, टाइम कम है, थोड़ो दिखे भी कम, म्हारे बिगर चश्मा से पेपर पढ़ाए नहीं म्हारे से, इका लिए हूँ पेपर लूँ नहीं। तो भैया, वो हमारा गांव में पेपर बांटने आए सिपरा से एक भैयो, तो वो चार पांच तरह का पेपर लावे, कम आला, ज्यादा आला। तो मैंने उनको रोक्यो ना भैया के सवेरा सवेरी, मैंने कियो, "यार भैया, पेपर डालनो घरे यार।" तो कहे, "डाल दांगा दादा कल से।" तो मैंने कियो, "कल से डाल दे, वो डालेगा कहाँ को, जो सबसे सस्तो पेपर होए वो बता।" तो उने दो, तीन, चार पेपर था, मैंने कियो, "कईं हिसाब इनको?" तो कहे, "150 रुपये महीनो, ने एक को 175 रुपये महीनो, ने एक को 125।" अरे मैंने कियो, "40-50 आलो डाल यार, तू तो कहाँ को भी डाल दे यार, म्हारे पेपर से मतलब थोड़ी है यार, म्हारे तो खाली बस बाबूजी ने कियो है, इका लिए यार, तू तो पेपर डाल दे यार, सस्ता से सस्तो।" तो उने कियो, "कहाँ को भी डाल दूँ?" तो मैंने कियो, "हाँ, कहाँ को भी डाल दे।" तो उने कियो, "हाओ, 50 रुपये महीनो दे दियो।" तो मैंने कियो, "हाओ, 50 रुपये महीनो ले लियो।" अब भैया, उनी बात का 5-7 दिन हुआ, घरे पेपर चालू हुई गयो, अपन ने तो कईं लोड लियो नहीं, अपन ने तो कईं देख्यो नहीं। 5-7 दिन बाद म्हारा पिताश्री बिल्कुल तमतमाया, "का रे, तने यो पेपर कहाँ को चालू कराया?" तो मैंने की, "अच्छा है ना, देखो, देखो क्या टाप टाप का फोटो है उसमें, अन सब खबर।" "अरे तू इना पेपर के पढ़ तो सही।" तो मैंने कियो, "क्यों, कईं हुयो?" "इकमें वो नाक्सा सोना को पत्रो आतो थो नी, वो पत्रो, उको एडवर्टाइज। अन मकान खरीदना न बेचना न ब्याव करना, विधुर मिले न, उम्रदराज, जिनकी उम्र निकल गई हो, उनकी शादियां कैसे करवाएं। अने फलाना ने ढिमका ने असी असी खबर ना, इकमें कईं खाली एडवर्टाइज ना ज आवे, खबर नाम की तो चीज ही है ही नहीं इकमें। अन रोटी बनाता कैसे सीखे न, पोहे बनाता कैसे सीखे न, यो कोई पेपर में पेपर है?" तो मैंने कियो, "अच्छो है यार।" "तो तू देख तो सही।" तो वो पेपर बांटने आलो थो, हूँ स्याणो, अन वो पेपर जो बांटने आलो है, वो डेढ़ स्याणो। हाँ, नेला पे देलो। उने कईं करियो कि वो पेपर का साथ आवे नी वे, वो दूसरो ज पेपर, वो कईं एक्स्ट्रा पेपर बोले उके, जिसमें खाली, उने, मतलब, जैसे, तो वो है, उने वो पेपर चालू कर दियो। मैंने उको पकड़ियो, मैंने कियो, "क्यों रे, यो पेपर कां को चालू करियो तने?" तो कहे, "दादा, इतरा पैसा में यो ज आई सकतो है। अन तमने कियो कां को भी पेपर, बाबूजी के समझाना है, हूँ समझी गयो तमारी गत कि तमारे एपर पेपर से मतलब थोड़ी, तमारा बाबूजी खिजी रहा था, तो तमने म्हारा से पेपर चालू करई दियो।" अन भैया, म्हारा बाबूजी ये इतरा में कियो कि पैसा की बात मत कर छोरा, सबसे सर्वश्रेष्ठ पेपर दैनिक भास्कर पेपर ही आनो चाहिए म्हाने। हाँ, ये दूसरा पेपर का चक्कर में मत रह, दैनिक भास्कर डाल काल से। तो भैया, असो हुयो, मैंने थोड़ी स्याणपत करी, ना पेपर आला ने है नी, मतलब, जो साथ पेपर आवे नी, कजा कईं बोले, वो साप्ताहिकी पेपर ना, वी ज पेपर चालू कर दिया। तो असो हुई जाए कदी सदी। तो एक बार पुनः सब मित्र हुण के इंदर पटेल को जय श्री राम।